Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'apu, mali ma'apu, ma'apu lamiyatotiya, de olanto utoliya, to'u dipo lobotulo, salamu u ma pilopomulo, donggolo to pango, salamu u pilotimamango, bisimila molialo, payu lo Suwawa Limutu Hulontalo, ma mayi tupa-tupalo, montali popobotulalo, wanu dipo popobotulolo, toyungo ma piotolo wawu donggo potolungolo. Layi'o, polayi'ayi, layi'ayi utoliya, salamu lo watotiya, adati hilaniya, adati laniyalo, tonggu mayi dutuwalo, wombato ma o alo. Bangi mota bangi, bangi mota hiyangi, hiyangi mota to dala, podapata pohantala, wolo hungo lo ayu sagala, wonu bolo woluwo u tala, dila binggila batala, wonu woluwo u hilapu, amiyatotiya mohile ma'apu. Adati lo Suwawa, Hulontalo, Limutu. Bisimila mopodutu, dutuwalo to wombato, ma hitaluwa mayi bubato wolo ta ilohulato.